অনরারে আজিয়া হজর ফরজ এবং ওয়াজিব সম্পর্কে জানাবার চেষ্টা গইজ্জুম। দর্শক, হজর ফরজ কিন্তু তিন্নান, হজর ওয়াজিব কিন্তু ছওয়ান। হজর ফরজ তিন্নান কি কি? 1 নম্বর অইলদে এহরামর হঅর ফরন ফরিবো। 2 নম্বর অইলদে কাবা শরীফ তাওয়াফ গরন ফরিবো। 3 নম্বর অইলদে আরাফাতর ময়দানত অবস্থান গরন ফরিবো। ইয়ান এই তিন্নান অইলদে হজর ফরজ। আর ছওয়ান অইলদে হজর ওয়াজিব। 1 নম্বর অইলদে মুজদালিফাত অবস্থান গরন ফরিবো। 2 নম্বর অইলদে সাফা মারওয়া সাঈ গরন ফরিবো। 3 নম্বর অইলদে শয়তানরে ফাত্তর মারন ফরিবো। 4 নম্বর অইলদে দমে শুকর, উগ্গো কোরবানি দন ফরিবো, দমে শুকর হয়, দমে শুকর আদায় গরন ফরিবো। 5 নম্বর অইলদে মাথা মুন্ডন গরন ফরিবো। 6 নম্বর অইলদে যারা মক্কার বাইরের মানুষ, তারাত্তুন অইলদে বিদায়ী তাওয়াফ গরন ফরিবো। এই ছওয়ান অইলদে হজর ওয়াজিব। দর্শক, অনরা জানন বর্তমানে কিন্তু হজর মৌসুম, হজ পালন গরিবেল্লাই লক্ষ লক্ষ হাজি কাবা শরীফত যার, বিভিন্ন প্রান্তত্তুন, বিভিন্ন দেশত্তুন বেগ্গুনে মক্কাতুল মুকাররমাত হজ গরিবেল্লাই যার। তবে আঁরাত্তুন জানন সবচাইতে বেশি জরুরি অইলদে হজর ফরজ হওয়ান এবং হজর ওয়াজিব হওয়ান। দর্শক, তিন্নান হজর ফরজ আর ছওয়ান হজর ওয়াজিব। এই ফরজ এবং ওয়াজিব সম্পর্কে যদি অনত্তুন ধারণা তাহে, জ্ঞান তাহে, অনত্তুন হজ গইত্তে হনো প্রকার সমস্যা অইতো ন, অনে হনো প্রকার টেনশনত ফইত্তেন ন। আশা গরি এই ভিডিও চাইয়েরে অনরা হজর ফরজ এবং ওয়াজিব সম্পর্কে জ্ঞান অর্জন গরিবেন। দর্শক, অনরা এই হজ সুন্দরভাবে অনরার হজ হাড়ক, সুন্দরভাবে অনরা হজ পালন গরন, ইয়ান আঁরা আশা কামনা গরি। দর্শক, ভালো তাইবেন। যারা বর্তমানে হজ গইত্তে লাইগ্গন, আঁরাল্লাই দোয়া গরিবেন, আঁরা যেন হজ গরিত ফারি। আর যারা গরিবার ইচ্ছা আছে, আল্লাহ যেন তারারে কবুল গরে হজ গরিবার লাই। বেগ্গুনে দোয়া গরিবেন। দর্শক, ভালো তাইবেন, সুস্থ তাইবেন, আশা কামনা গরি। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.